May-ada kamo dida kaserola? Kaserola ngani nga kuan. Kaserola ba? Ah, oo. Mausa la, mausa. Kaserola, mausa la. Oo. Adi, adi, adi. Waray pamurutos. Kaserola ini. Oh, kaserola ito. Bag-o la it nga deliver ngani, sir. Ah, kadto ak yana. Panmamalitan ko hin mga pinaskuhan it akon inanak. Ambot daw, ambot kun kumpleto dida ha ada nga tindahan hin mga kuan, baligya. Hadto ak mamalit, dayon ko. Huh, kakapoy-kapoyan. Di ak nakakalugar basta Christmas. Damo-damo iton customer. Diri ba nakakakuan iton mga customer, nakakaubos. Huh, yana ini. Oy, ano it aton, sir? Kumpleto kamo dinhi hin mga baligya? Oh, kumpleto, pangregalo, oo. May-ada kamo dinhi mga pangregalo? Oo, kumpleto kami. Bisan ano. Kay damo it ak papaliton kay kuan ako. Ipanharatag ko it akon mga inanak. Ay, damo iton imo inanak, sir. Damo. Damo daw. May-ada kamo dida, sir, kaguran? Oh, may-ada, pira ka bug-os iton imo? Mausa la, mausa. Nag-request an akon inanak. Ah, sige, sige. Kuhaon ko la. Ah, kaguran. Adi na, sir. Ikuan la, lista kay damo na pa nga paraliton. Kaguran ini? Oh, kaguran tiya. Matarom ini? Oh, matarom. Bag-o la tiya nga kuan, deliver ngani ha amon. May-ada kamo dida, sir, takuri? Ah, may-ada. Pira ka bug-os? Mausa la, mausa. Iya, adi, wala ka? Request ini. Adi na. Pangregalo gihapon nimo, sir? Oo. May-ada kamo dida mga pamurutos? Pamurutos hit pangregalo. Amo la iton waray, naubusan na ako. Kurkaninahay gud la. Sige, sige la, sige la. Mapalit na kita iba. Ah, sige. Kuan. Ano pa it imo, sir? May-ada kamo dida kaserola? Kaserola ngani nga kuan. Kaserola ba? Ah, oo. Mausa la, mausa. Kaserola, mausa la. Oo. Adi, adi, adi. Waray pamurutos. Kaserola ini? Oh, kaserola ito. Bag-o la it nga deliver ngani, sir. Kuan. Kuan pa ini, ano pa ito iba? Kadamo it ak inanak. Arinola, may arinola niyo? Arinola, sus, kay kaubusi ko pa gud la, kurkaninahay gud la, sir. Sorry gud la. Waray na. Waray na. Waray kay ka, silupin niya, piste ka. Kay uho, nagkakagaramo kini nga kuan. Oh, adi, adi, adi. Adi, adi, adi. Alayon, mapalayon. Mapalayon ako. Hinay la ha, kay bay mabuong ha. Ay, dito ko na lang nga taguran. Pira nga tanan? Ay, kukuwentahon ko la. Ay, 5,000 nga tanan, sir. Wa daw, mapiste ka. Kamamahal man didi iyo tindahan. 5,000? O, 5,000, o, kita. Wa daw. Ito, iya mga presyo, 5,000. Makalilisang man iyo tindahan didi, kamamahal, nga balak, hindi. Pag didto pumalit sa kaluyo. 5,000. O, amo dito amon dinhi, sir, barato na nga nito, kay malilisan mo na yun, yung mga tinda. Salamat, sir. Waray man niyo pangputos. Waray na, waray na, kay kaubusi pa la kanina, kurkaninahay gud la. Sige, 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 makadi ako. Oo. Kulang man dinhi nga kumpleto nga tindahan, kulang man dinhi tinda. Huh, grabe kasurong. Naubusan ko na sin stock. Kadamo-damo nga tawo nga mamaralit. Damo gud iton ira mga inaanak. Mangumpra ak buwas.